Auma, a ko au mai ko. Vinaka ia koe ka tai ei, sa isa kuleo. Koina, e remix mai ne koe pese klare. Ne aku mo se, ia e manako la. Ai mai kai fakile. Tatou mo vau ni fakaotiga tokologa. Ua aso. Ai mai tala pule. Ti matavaki sa momo ne olo puna kuti. Matou fakalologo tolo mo koi tamata ne fakalogo i le olo. Ia. Tena ne tofi te fenua. Fai kau pule. Au mai. Fale masi. Aia. Apulei. Oane. Sai mai tagata. A tou tou kapeni fakamavae. Ai fakamavae mo te fenua me kolo. Oi mo taku na. Se se tafaga latou ne oti. E ke lei tafi makapolo. E o tagata se tapa ke olo fakatau sa fule na tau sa fule fale masi ke ane sa fule fakamavae. Au ma na sua fale. Usu a ka te pio mo koutou. Taeao ma latou sua fale. Taeao ko usu. Uma. Au lomi sa peta tena losi mai. Ae taeao, tamatai le koko. Fakamuli mai ke peta program nei. Tena tou mea mo fai mai. Te lei tou poka mo talo ko nei fakatoka mai nei. Ao, tae ka. Ka fua mo. Kali te la mana fa te la. Ko. Ia, a tatou konei kai tatou e mapu te fai mai. Tou mea konei kola. A tatou la te masani. Kali mai a. Mea tatou tu kasi kinu. Ako te o mo ko tenei. Ko toka mo fakalua. Ko mai ko te. Ia, a tena tou program te stai. A tena konei fakalua. Se a kan ko ke long ni stai. Fakatina o tatou talo. Te Aliki te Atua, Tamana fakatelagi, matou e talitonu i mea ne fai ne matou i te afiafi nei. O maua i ei ou vikiga ki te sega tamai. Fakatino ne matou a fiafiaga. E mafai ei o tapeke kese a fanoanoaga i loto fanau mo kupuna. Matou talitonu me ne i ai koe. Mo gaga galue. E nei ka mafai e fakaiti te fiafia matou. Taape matou te Atua, tausi mai matou i luga o te auala. Ke oko atu matou ki o matou fale. Ke maua se malologa filemu i po nei. Ala matou i taeao ke fakataunu a polokalame ko fakamoe ne matou. Aliki, me ia matou talo fakatasi mo talo a tino i aia. Fai tou loto, seai ko matou fina. Ko Iesu e talo atu ei matou. Amen. Ia, fakalogo te fia. Fina po.